Tabi Muslumanî, filmacı bir tiki işte da, tiki caverdî neben, tut var, şey insanî, mecbur bu da at. Mîz ke, kes bir, şeytan, çi kerd, hêsî hidetî ard, yoy va en pê tirrî daw cinîyan, cinî ardî kerdî camî îla hero mi va la, eger cinî ma rizî bi cinî Homa nîkerdî bişînî kerxana bişên la ew tebî. Edebsizî bikerdên zê bi cendirma ra bişên, bişên cendirma, her bişên daîre cendirma. O biremên bişên de memleketan. Her ca vila bê, her aw ca sevîn. La min çimî tu vet, mi rind kerd. A rind kena. Wellay ya şima henî kî mi va. Ancî Homay Teala mutlaka nusret dan ma. Ba bi enê cîna ma şima pelek. Ya şima henî ma eno ve gure berinî ki. Mîz biki, ki şima ser biki, ancî ser bikin. Şi hemd û sena bike, ino rind. Ino mîzî rind o, tu cî mîz kerd misal. Lakin yê edebsizî kî, mamê, ina riswatî, ino tebî. Cinî namûsî merdiman. Cinî şerefî merdiman. Cinî saadet selametî merdiman axiret. La, cinî kilîtê merdiman. Kê merdiman, temam namûs şerefî merdiman konu destî cinî. Wextê cinî enê sadiq bû, saadet, selamet û saadet. Belkî xayîn bû, felaket an tu sar. Tu şikir aynî ke, wu tikî melê her kitaba da Şêx Çeker. Cinî ano nimaj zanî kerdiş. Ano camîyan. Çira cinî misilman o? Ha? Çiqas salih bo, wextê peyamber de kitab ano. Cinî jî helal di, mi senî helal, yî jî helal, heram mi jî çîyo, yî jî heram o. Wezîfeyê dîn çîyo, mi rî ma ferqî ma de nimaj û îbadet ferqî ma û cinîyan çin o. Yo çî ke esto mesela, hec, cume, ser ferz nîyo. Îmam cinî eşken bikir, lakin diger bir çîyan de. Farqî cinî camî çin o de îbadet. Ê eşken bêr camî. Eşken îbadet bo. Îtaayê Homê. Cemaet rûn şû. Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabî vanê. Wextê şînî kê sahabîyan, cinî sahabîyan amênê peyamber rê, misafirî peyamber xizmet kerdên, caiz o, merdim şêro misafirêk şêro kê, yoyî mêrdeyê uca bo, cinî la caiz o, ci rê sewab o, şêro xizmetçî misafiran xwu biko, mêrdeyê uca bo. Wextî sahabîyan, cinî şînî hat, cinî amêne camîyan, kalmeyîn dest bi herb kerdên. A, cinî Medîne ra heta amê îca, înî jî herb kerdên. Hin cinîyêkî zaf maqul bi, eşrafê Qureyşîyan bi, wextê bi misilmani, destê xwu guret, ard heta ame Iraq, heta şi, pê ordî Îslam defê xwu dên firo, Musulmanan sahabîyan ra vatên, êro rojê şima o, şima zemanêkî bi peyamberî herb kerdên, bi Homê rê, êro zî îro lazim o şima gerek qabê Homê, qabê peyamberê Homê bi kufr û delalet rê, bi putan herb bigirên, nusret bidên dînê Îslam, şerefî, nusretî dînî Îslamî ihraz bigirên, metersên, heyatê xwu ra metersên, heyat çîk nîyo. Em va heta şehîd kot. Şi, ina ay ra. Merdim senî dinya de, şima camêrdan goşdarî bikin, ben, merdim senî di dinya de cinî wextê embazî merdiman biko, sadiqane bixebîto, dinyê merdiman rind beno. Kê merdiman beno rind, wextê eger cinî xîyanet bikiro, sadiqane nîbi, xeyrê a kê çin a. Dîn jî eyn o. Eger cinî di camêrdê xwu de, di nimajê xwu de, di roceyê xwu de, di zekatê xwu de, di hecê xwu de, di her çîyê xwu de embazî mêrdeyê xwu de nîkiro, yardimî mêrdeyê xwu nîkiro, teşwîq û tehrîkê mêrdeyê xwu nîkiro di îtaayê Homê de, ew camêrd di îtaayê Homê nêviraja. Çira însan meyal o, xeberê cinîyê xwu keno, di rindî dîş keno, di xirabî dîş keno. La Hezretî Adem qabî xatirê Hezretî Hewa nîbi. Çi veliwer bê emrê Homê kerd, yanî sehwen la qabê xatir hecet newa. Nayra en xilqet camêrdan de est. Qabê xatir cinî xwu îbadet Homê kerd. Qabê xatir cinî xwu îsyanî Homê kerd. Ewa ki cinî salih bi, pak bi, temîz bi, cinî zaf camêrde esto. Qabê xatirî misilmanê cinî xwu wî beno misilman, beno salih. Çikî merdim estî salih, şêxî, mellayî qabê xatirî cinîyanê xwu bên fasik. Yanî gunehkar. Her çî kên, îsyanê Homê kên, çira? Cinî teşwîqî keno. Ne ayra, ez zaf çîk rind kena. Heşî çî û çiqa çî rind o. Qa çî ku şima pê resenî selamet, şima resenî seadet, hem ê dinya axretî ay ez zona, o şima rî vana, yo jî memur a, gerekî şima rî vajî, o keyf xwu ra nîyo, wellay ez keyf xwu ra bînî, ez in Remezan keyf xwu ra nîvejî. O, çîk nîbi lakin, mecbur a nişkena. Nêkirî banî Teala o muazeb keno. Axiret xwu ra tersena, ay ra zena. Gerekî eziyet dana xwu. Nê çî şima ra, menfeetî şima, ya werdişî nanî şima, wele çîk şima, rehetîk nêdano. Zewqê ki mi rî nêvirazeno. Lakin eziyet û tehamilê a eziyet kena. Çira? Eno beden, merdim çiqas dîrî xizmet pê nêde, beno werdişî xwu rî, her weno ew katê merdiman şino, goşt merdiman şino, beno kono bin her, kono qeber, o şino. Yo faydeyêk ci ra nêvejeno. Nayra, yanî, emru, gerekî ez, misaadê min hîrê aşm, misaadê mi esto, ez xwu rî bixebitî, bad hîrê aşm misaadê min. Misaadê mi bibê, min nêkerd. Heta êro, xewsî êr, in zeman de xewsî esto. Aw emrî yê ame. Ti yanî dinya de meşgul nêbenî, bi qasî hîrê aşm misaadê tu esto, bi xeyrî hîrê aşman misaadê tu. O ez nişkena ena ayna, in eziyet vînena, lakin Homay Teala nusret do, heta de di hema ma en wezifî nê. Di melaîke amî, honde ma ay ma amî hez. Bedr de ma di heftêna enka rî hez mendî. Ma amî ti de ambazî kenî, ti de gêrenî. O, heta ti wext bigîr ma nusret ban. Tu, Homay Teala faydê tu misilmanan virazo, ma amê, tu de ambaz, ma tu de gêrê. Eno nê tu, nê min o, yanî eno yo lutfê ki Homê yo, rehmetê Homê yo, af mexfiretê Homê yo, Homay Teala şima rê ehsan keno, do şima, şima bî baş, û başî wazenê, de enê dewam bikirê, ena ray ra meyêrê, kam û xîlafê vatişî mi vajî zira. Wele zira. Yanî yo, bira, êr şima ra rindî rind biwaştên, ez şînî mi lew nê deşî yê, û mi nîkerdê mi vatê elhemdulîlah tu estî, tu en wezîfe bîn, wele nî. Yo, şima rê selametî û rindî, bîla iwed, şima rê biwazo, emek bido, şima ra çîk talep nîkiro, çîkî şima ra nîwazo, çin ya, bibên, en wezîfe nîviretê. Û ez eziyet nêdên xwu. Lakin ay ra ay çîkî bonî zira. Hetî çîkî xîlaf vatişî mi vajo zira. Wellahî her çî ku ez vajî, vatişî Homê yo. Vatişî peyamberî Homê yo. Vatişî aliman o. Vatişî Şêx Seîd Efendî yo. Vatişî Şêx Rîza Efendî yo. Ay ra xeyrî çîk kîsê xwu ra çîk nêvana. Eqlî xwu ra çîk nêvana. Ez şima ra xurî bena Homay Teala qusur muaf bikir. Min musteheq ezab xu nîkiro, ezab xu ra bixeles. Ez ay xurî wazan. Yanî ay ra kam vajo nîdu ilmîyin çin yo. Zaf zêde vajê o weziyet selametî şima dinya axiret biwazo çin ya. Zêde Elli bîne naka. Yanî ay ra şima vatişî yen mekir. Eger xilafî vatişî mi vatişî hînya zirke. Wala musulmanî zî ena sen makir. Wala ray heq, ray selametî. Senî şima vana aw. Bi xeyr bi enê selam, ray heq, hidayet nêvirazîya. Yanî ay ra lawir peynî beno zaf. Şima vînî vanî, hetî çî ki vato rindî şima rê virazîya. Lakin beno, çimkî merdim îtîqadîn rindî. Yanî ay merdim ku îtîqadî çinî bo, Homay Teala tercube tengasî kamî ci. Kamî ci, lakin hela raşt veya raşt. Rindî her kes vat. Selametî dinya her kes vat. Lakin a merdim vatişê Homê, vatişê Peyxamberê Homê xwu di biyaro ca, welew ki zerarê dinyeyî tede bibo. A îman ino meqbul o. Ku ti a emrê Homê, vatişê Homê, şerîetê Homê qebul bikirî, ew jî di eleyhî zerarî biresi ti ew zaf. Ew emrê Homê ver, saadet mesel, selamet, Peyxamberî şerîet ku tu di biyar ca ti di bibi kar, xêr zaf çin. Kê çuas ben zaf, zerar biresit. O ti jî bi xwu di biyar ca ew zerar qebul bikir. Homay Teala ti tercube keno. Wexto ti sadiq vejê, ew zerarê ti muqabilê di hezar xêr selamet. Nayra merdim musulmanê ewela musulmane beno, tewbe keno, îtaet keno, fertarê Homê tercube keno. Her zerar ziyan vîneno, tabi, zerar ziyan vêreno. Lakin peynî selamet, saadet, musulmane virazîyeno. Çira? Homê Teala vano, "Welillahil izzet." Ezîzî maqulî Homê. Welî Resûlî, Peyxamberî Homê. Welî mumînîne, ew îtayê Homê, Peyxamberî Homê ke mumînan. Yanî gere bizan, mumîn peynî di mutleqa ezîz beno. Mutleqa serfîraz beno. Mutleqa rehetî, selametî vîneno, mutleqa. Ê tengasî û riswayîya çinî beno. Bî. Mesela zemanê ki ez suc elden gureta, mi dî dest mi kelemçe kerd, mala ma seka. Ez berda, zîlê miru. Da, gun mi zîlya va. Ti urzenî, dawet şerîet kenî. Tu urzenî muqabilî çî de, Mustafa Kemal de. Çi kenî? Esyan kenî vanê. O çi kerd? Ben mirim, hin nişka çi bikir. Şa bikir. Şa biya. Gunê mi ena şekil ricîya da. Ma kotî herba kurşun nêgina ma, gunê ma birijî. Ina, ina wita ma Homê, pî mi rî neng çinê, neng çinê, Homê rî, Peyxamberî Homê rî. Ha çî. O Homay Teala ege esto, va yardimê ti bikir, yo kufrî zaf ecayîb. Ez bîya şa, mi va, binî min şukur, bi ena şekil ray Homê di rişya, benî ci sebe, aw. Homay Teala belayî da, merd şi. O banî pişman bi, ame, mi vîyo hertî kerde, serxoş bîya. Mi dê mi ayna ez xapîna, mi vat, kê mi dawê mi tu di çi? Ez tu ra dawe nîkena. Tu duşmenatê mi, tu rî teşekkur kena. Va çira? Vela tu aw, tu nêbên aw gunê mi çar rij. Peyxamberî Homê, ha çî. O Homay Teala ege esto, va yardim ti bikir. Yo kufrê zaf ecayîb. Ez bîya şa, mi va, binî min şukur, bi ena şekil ray Homê di rişya. Benî ci sebe, o Homay Teala belayî da, merd şi. O banî pişman bi, ame, mi vîyo hertik kerde, serxoş bi. Mi dê mi ayna xapîna, mi vat. Ke mi dawê mi tu di çi? Ez tu ra dawe nîkena. Tu dişmenatê mi, tu rî teşekkur kena. Va çira? Mi va la tu ew, tu nêbîn ew gunê mi ça rij? Ew gun rijiyo, mutlaqa Homê Teala nusret dan mi, tu benu hîla. Tu riswa keno, mi jî ezîz keno. O şi, enka de esta. Ina ra peynî de felaket. Ben sabir, tahammul bikiro. Her can bi benda Hazreti Ömer da. Ben ez bira da benda keda yo çi, doxaxê ki hep. Ez bi dereceyê çores merdim merdim. Uca benda heta siba. Homay Teala şik nêkerd. Hazreti Ömer honi xudi. Biri dua kerd. Biri zaf dua. Ez bi duayî îslah biya. Zaf fayde dî. Ez hema merdim şukur kena, teşekkur. Bi sebebî ino çi? Ino nimet, ino ayra gerek. Dînî xudi. Ez dî wa şa bibo. Bi pêro ya Rabbi. Îmtihan. Bunu danî kerdiş. Beni beni saadet selamet ege esta. Eger tahammul, belki tikê dinya rind selametî ben, belki peynî ben zikkim, peynî ben felaket, ew zaf çîçet. Ya Rabbi, ti ma bi lutf merhemetî xu. Ini mihît, ina dew. Şiyanî ma, cinîyanî ma, sitanî ma, dewanî ma, memleketî ma. Biresî saadet selametî dinya. Biresî saadet selametî axiret. Îmanî ma kamil bik. Emelî ma salih bik. Ewladanî ma salih bik. Xizmetanî ma salih bik. Ma rizqî ma helal bik. Wasi bik. Hîra bik. Ya bela, bela musîbetî dinya. Felaket musîbetî axiret. Werdişî aw kewser. Şiyayîşî cennet ya Hezret Muhammed. Dîdarî xu ma rî nesîb. Ya. Şêx Elî Sebtî Qeddes Muhîtî ma terbiyeyê îhya biyo. Heta Keno, ha, sew pancas. Ino mintiqayê bereketiyo. Ve elhamdulillah, ero. Ve ila rakere. Valla. Allah bu tarîkê di sadiqa. Allah. Ya bu lazim ama hiç kere sadiq. Allah kere, Allah kere. Ama ben sadiq muhakkak ve seni ben. Elhamdulillah, madini kudu sadiq bi. Înşallah. Kudu sadiq bi. Înşallah. Fakat cevherden. Vay, înşallah baba. Gel rama, mane rama. Înşallah baba. La îlahe îllallah. Bi sayê îman. Înşallah. Zaten film. Askeri sıra. Înşallah baba. Ray selamet. Boyun xizmet îmanî da. Allah. Hadi. Allah melekanî qeddese. Mahmud Feyzî la yuş'el. Şêx Muhammed Saîd. Şehîd o. Şehîd. Elî Riza, xizmetî xwu de tam yo. Eno ilm xizmetî xwu de şîyo ciya dînî de kerd. Şerîet temamen bi heqî ma rehberî kerd. Ya Rebbî, ti ma bike embaz. Amîn. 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 Tabi bê nêştî ma hediye kenî. Ma hediye kenî akraba, pî xwu, mayê xwu, akraba xwu, canan bajo. Hele kat, hele, hele, zano Homê xwu ya. Beytullah, Beyt Homê ano xwu. Hayır, hayır. Buzyanû, buzyanû. Ya, emrê Homê Teala. يا أيها الذين آمنوا اذكروا ذكرا كثيرا. Ey wahar îman. Homê Teala zaf zaf zikir. Nameyê zaf zaf bas. Hemir saadet selamet. الذين آمنوا, a îman Homê, Peyxamberî, تطمئن قلوبهم بذكر. Vatî zikr Homê, vatî Homê bîyarî xwu bî. Vatî kalbî pê bawer benî. Kalbî ya vejîyeno bi nîyet Rabbî, kalbî mi şek şibhe ra. Amîn. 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 Mutmaîn beno, bawerî yeno. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ancak, ancak kalbî merdan bi zikrî Homê, bawerî bi Homê beno. Bawerî bi vatî yo. Bawerî Peyxamberî Hazretî Muhammed beno. Bawerî bi vatî zî beno. Wa se ra kêmî nêbo. Ewce, ege ez ku bizono, wextî zonê xwu ci vajo, xwu ci xwu eşnaweno, ay nûr îman şino qelbî. Çend heb bêrî kîştê yew, bêrî sê het, sê diba zikir bikrî, ina zikir embaz xwu ra eşnawa, embazî xwu ra eşnaweno. Qelbî yin be, Homê Teala feyz û bereket reseno qelbî yin. Lakin mesela biqey bi zaf xwu bander bikir, zerrê xwu de bi. Yanî bi qelbê xwu de Allah enê eşker dewam bikir. Çira merdim xwu daîmî nêşkeno bander bikir, daîma qelbî zikrê Homê bikir. Zaf beno rind, eşker dewam Homê bikiro. Lakin bi fek merdim zaf nêşkeno. Çin esto, qal estî, meşxelet esto. Ino meşxelet, ino çî beno. Ino ma wexto banderî qelbî bikirî, qelbê xwu de varî yanî. Daîmî tefekurî Homê bik. Daîmî nameyê qelbê xwu de milaheze. Ino zaf. Şîrayetî zaf. Nika wazan dest guretiş va, vanê, ama vajê ma, eleyna, ma Peyxamberî axirî, Hezretî Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem, ma bi peyxambertî qebul kerd. Ma Resûlî Ekrem Hezretî Ebubekir Sidîq bi xelîfetî qebul kerd. Selmanê Farisî ra hetan bêro Neqşbendî, ka mi nameyê va, hanî, Şahê Neqşbendî hetan bêro Şêx Ebdullah Dehlewî, Hezretî Mewlana Xalid, Şêx Elî, Şêx Abdullah Efendî, Şêx Mehmûd Efendî, Şêx Elî Efendî, Şêx Riza Efendî. Adab bi maqbul şêx. Yanî manê çi ya? Çî ki ma yin ra dîyo, her çî ku adabê ki ma yin ra dîyo, ser limaj yin, her çî ki ma yin ra dîyo, ma yin ki. Ma hede çözgün nik. Ma wextê ka malay şima Şamî wa hezî, gere vajî, ma ew ma Palewî. Ma Palewî. Adabê Şêx Elî Efendî ser ma dam ke. Ma vatu, ma xuri şêx bu. Belkî şêxî ma o, şêx mana, rehberî ma o. Alim ma. Yekî mane a, hela wa tesbîh çi kerdo, ma zî her tarîqî adabî esto. Nêben, her mezheb başka esto mesela. Şafî, Qadirî, her çi esto. Ma mudaxele ayna nêkenî, na xudê xo şinî. Wexto ma teslimajanê xo, tesbîhanê xo, şanê xo ma hezî kenî. Yo melekî guret, a zî gere ma ti, no zî adab ma rê cîmankî bik, ma rê tesbîh, cinî bik, ma rê musebihî. O zî têgê ma, ti ma wextê ti bêrî ma mîyan, bas ti bîyan bîyarî ma mîyan. Çi şima di ma nî. Şima dî ma, şima dî, şima dî nî. Şima dî, zemanê ki şima, bilê ma bi şima. مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Çira? Çira nîmetêkî pîl tede esto? Yanî ma qabî zî amê pêser. Zabê çimkî pêşîn o. Ma qabî na rizeyî bibî. Qabî îtaê peyamber amê pêser. Ma amê wa ma ra razî bo. Ma wazenî, ma naîlî lutf merhemet, ma ay wazenî. Zobî pîncin o. Inay ra rahmetê ki zaf pîl o. Qabî guna, qabî muxalîfet, peyamber îmanî amê pêser. Inana dawa yo, dawa rind a, wa ma rê mîyesser kerd. Çira? Bînênî şar, qabî pêmrî ome yenî pêser. Qabî muxalîfetî ome, pêmrî ome yenî pêser. Her zî Homay Teala ma rê nesîb, ma zî qabî Homay Teala ame pêser. Ma qabî îtaê cinî ma ame pêser. Ino yo nîmetêk zaf bî ma rê esta. Hecî ki ma amê, ma Homay Teala ma ra razî bo. Homay Teala qusuran ma efû. Dawê ma Homay Teala îtaê xwu, îtaê peyamberî xwu ma rê nesîb kerd, dawê ma. Bawerî ma pê esta, amê pêser. Ma bi Hezret esto, ma luz ma nîwazenî. Nîmetî ki musulmanan ê ma ew nîmet wazenî. Ew ezabî qabî kafiran û dişminan xwu hazir kerd ma hemî wazenî. Eno dawa ma. Ena ayna yo nîmet zaf pîl o. Çira? Hecî çîku bê emrê Homay Teala bibo, ma aynî, ma ayna remên. Gerek ma pêro. Bêtiri zaf hamd û sena bo. Ya Rabbî ma ra bik. Ya Rabbî îmanî ma qewî bik. Ya Rabbî ma zana bik. Ya Rabbî tu ma vîney. Tu ma ra zewey. O tu bi qalbî ma. Ayna ma donî. Bawerî tu ezer tu dua qebul keyno. Bawerî ma ezer tu xezebî tu ra zafêro. Ya Rabbî ma bik layîq rehmet. Ya Rabbî layîq af mexfîret. Ya Rabbî ma qehr û xezeb emrê ma bik. Ya Rabbî ma bik xal dînî xwu. Ya Rabbî bik nasirî dînî xwu. Ya Rabbî tu ganî ma kenî muhebbetî xwu ser bî. Ma tu ganî ma bikenî raya Muhammed bî. Îsayê Hezret Muhammed bî. Ya Rabbî tu ganî îmanî xwu, îmanî peyxamberî xwu. Amîn. Amîn. Rabbî nîmetî xwu ma ser îhsan bik. Ya Rabbî nîmetî xwu de. Ya Rabbî ma îze. Ay barî ya Rabbî zaf dirî. Ya Rabbî ti. Ti ma huzurî xwu de nênîşer. Ya Rabbî tu îbadet ma rê îhsan. Ya Rabbî ma ben gel birazî Hezret Muhammed. Ya Rabbî ay. Yanî Rabbî Hezret Muhammed. Rabbî ma biya Hezret Muhammed. Ya Rabbî Firdevs ma rê îhsan. Bide. Henüz quwet kafira. Ya Rabbî quwetî. Kurbanê musulmanî, xil ma jû di tikî îşte da, tikî xu cawerdû nêben, tut wa, ey însanî, mecbur xu di ard. Mîz ke, şêst bî, seysan, çî kerd, hêtî, hidetî ard, yoy va en fêr tirrî daw cinîyan. Cinî ardî kerdî camî îla hero mi va la, la eger cinî ma ruzî bê cinî Homa nîkerdî bişînî kerxana bişên la her tebî. Edeb tijî bikerdên zê bi cendirma ra bişên, bişên cendirma, her bişên daîre cendirma. O biremên bişên de memleketan. Her ca filan bê her